Adishatz. Qu'avètz vist lo portau ubèrt e que t'ètz anat aquiu. Eh? Quin t'apèras tu? Amandina. Amandina, e tu? Pèir. Pèir. Bon, jo que soi Hubert, que m'ocupi d'aqueste casau, dab d'aute monde, eh? Ne soi pas tot sol, eh? Qu'i vam? Allez, qu'i vam. Qu'i a plantas qui an possat totas solas. Aquesta qu'ei considerada coma ua ièrba maishanta, tot lo monde que la coneish, qu'ei la bardana, e que coneishetz los gahèths, e aquera planta que's minja, que cau saber que's minja. Mes que soanha lo mau de cap, non? Que soanha hèra de causas. Qu'avem hicat quauques cujas ancianas. Aquiu qu'i a ua varietat qui s'apèra lo bonet de Turc. Un aute aquiu qui s'apèra la sucrina dau Berry. Tot aquò qu'ei varietats qui son ordis, qui an dispareishut daus marcats. Qu'avètz quant de mètres d'exploitacion? Alavetz, casau qu'ei 2000, pus près. Pas luenh de 2000, 2000, e lo vergèr qui vam anar après, qu'i a a peu près 5000 mètres carrats de... E i a quant de personas qui i tribalhan? Alavetz qu'avem ua salariada dens l'associacion, qu'avem un detzenat de benevòles qui tribalhan suu casau regulierament, que'n vatz véder quauques uns aquiu qui son dens lo casau. En tot, qu'i avem un cinquantenat de benevòles. Be, alavetz, quin se cosinan totas aqueras cujas? Bona question, quin se cosina? Alavetz, aquesta que balha pas ahida d'at minjar, aquò, eh? Donc, ei la mei bona de las cujas. Aquesta tanben qu'ei hèra bona, que vien de Vendée, que s'apèra la Jaspée de Vendée. Alavetz, çò qui vam har, lo monde ne coneishen pas aqueras cujas, a la fin dau mes d'octobre, que vam har ua hèsta, en que vam har talhèrs de cosina. E quin avètz trobat totas aqueras varietats aquiu de... Qu'ei hèra dificile, que i a maisons qui son especializadas dens aqueras vielhas varietats. I a maisons deus insèctes? Çò qui hèm ací, n'i avem pas nat engrèish, n'i avem pas nat insecticides. La clau d'aqueste casau qu'ei la biodiversitat. E los insèctes, se son benefics taus legumes? Ah, los insèctes, si, hèra benefics, los purmèrs ací, las petitas, las abelhas, las petitas osmias ací, que entà las permèras pollinizacions. Au mes de març, que son dejà dehòra. Aquiu que hicatz còrdas dab las tomatas? Qu'ei la filha de las tomatas, adara. E quan as quate o cinc tomatas de 1 quilò e miei ací sus un piquet, qu'ei hèra dificile de la tiéner, alavetz qu'at hèm dab ua petita, dab ua còrda, que hèm virar la tomata aquiu. La caula, que la hèm virar au torn de la còrda. Quant i a de varietats de tomata? Que n'avem, bona question, que n'avem un dotzenat, un quinzenat de varietats de tomatas ací. Tomatas que ja sabes que n'i a ua quantitat terribla de 2000 varietats que n'i a de tomatas. E quin hèm tà non pas aver la malaudia de... Ah, aquò qu'ei hèra bona question, que hèm dab bio e que hèm dab plantas. Dab la sauja, qu'avem hicat d'autas plantas, que hèm decoccions, que hèm lichèr de diferentas plantas. E qu'ei çò qu'ei aquò? Qu'ei lo fisalis. Coneishes lo fisalis, que se ditz tanben en francés l'amour en cage. N'i a pas un frut, iranja? Ah oui, voilà, c'est ça. N'i a pas, aquiu n'ei pas madur enguèra lo frut. Mes sinon qu'ei iranja. Qu'ei iranja, eh. E ves, qu'ei ua varietat qui s'an balhat, qui vien dau Peró dirèctament, pr'amor que lo milhòc que vien d'America dau Sud. E dab lo milhòc, los amerindians, qu'aperavan aquò las tres amigas, que i avè lo milhòc, la mongeta, qu'a ua foncion, qu'apòrta l'azòt au pè dau milhòc, e çò qui hasèn los amerindians tanben, que hicavan tanben las cujas, pr'amor que lo milhòc a besonh d'umiditat, e la cuja que mantien l'umiditat au pè dau milhòc. Mes alavetz que s'ajudan entà possar. Que s'ajudan entà possar. E qu'avètz quant de varietats de plantas medicinaus? Ò, que n'i a un... Un centenat. Ah. E ua planta medicinau e pòt estar aromatica e podem la minjar? Que pòt estar aromatica, que pòt estar medicinau, que la pòdes minjar, sabes, legumes que son sovent medicinaus. L'alh qu'ei ua planta medicinau, la ceba tanben, que senteish hòrt aquò, eh? Aqueste, l'espinard blanc, que i a machant aierm, mes que minjas las huelhas. Lo que non pòt blanc, lo pòdes minjar. Que l'aperam Maite. Maite. Lo nom de la dauna qui a balhat aquesta semença, qui ei ua semença qui ei ací dau lòc d'Assat e que balha hèra tomatas, hèra beròias. Que n'avem avut ua de mei de 1 quilò e miei aquest an. E aquesta que la vam guardar entà la semença, tanben. Ací que t'entras dens lo vergèr. Alavetz, dens lo vergèr, qu'i a un centenat d'arbres frutèrs, dab los remembraments e la mecanizacion de l'agricultura, qu'avem pergut hèra d'ordis de pomèrs, mes que n'avem sauvat tanben, urosament, ua bona quantitat. Aquestas cujas aquiu que's consoman en Itàlia e en França ne'n tròbas pas, que començas a trobar dens quauques grands restaurants, que comença a aver aquestes ordis de cujas. E ben, mercés hèra de nos aver presentat lo ton casau, qu'èra super interessant. Pensi que n'i a enqüèra a véder, mes dilhèu que tornaram. Allez, mercés a vosautris. Adishatz, adishatz. Mercés plan. Adishatz. Adishatz.